Helemaal a bruya omdat si den sma taigi den sani, èn dan sma du sani, sma was den, sma du ala sortu sani, èn san e psa, dan a probleem dati a is doing de sma. Want yu abi so leisi, toch, brada, sisa, taki yu go na obiasma, a sma e taki ya so kon fu oso, kon fu en disi, kon fu e bari na yu tapu, dan a sma e wasi yu, dan a sma e gi sani, dan yu e miti wan tra obiaman, a tra obiaman e taigi wan tra versi baka, wan obia uma kan de tu, wan tra sani baka, dan yu e miti wan trawan baka, dan yu e miti so, dan yu no sabi moro san yu mus bribi. Ma san mi wani taigi yu, brada, sisa, ini a pisi tori disi, yu abi hori na bribi ini yu. Èn dido dido san mi o taigi yu, brada, sisa, te yu go na wan obiasma, toch, yu abi meki huiswerk. Te mi taki huiswerk, yu abi, yu mus sabi sanede yu e go na a sma. Yu mus sabi a nowtu fu yu. Yu mus sabi taki, ei, mi kisi son boskopu, ma mi no man ferstan den boskopu. Mi si son sani, mi yere son sani, ma mi no sabi san na den sani, san mi e yere, san mi e si, san mi e smeri, mi no sabi noti noti. Mi no abi ferstan. Mi no gebore ini a, mi ouders no leri mi noti. Yu e ferstan? Èn dati yu abi fu furu, furu, furu wan fu brada nanga sisa taki den famiri, den mama, den p'pa no leri den noti, no taigi den noti, ma den ben du den sani baka baka. Ma dan a e kon now, toch, brada, sisa, san mi wani tyari kon na fesi, toch, brada, sisa, taki yu leki libisma, toch, na a lobi, a bribi san yu mus srefi, want yu kan go na iniwan obiasma. Ma solanga a no de ini yu, toch, brada, sisa, solanga yu no man lobi yusrefi, solanga yu no man brasa yusrefi èn luku yusrefi ini a spikri taki, ei, mi na wan moi sma èn mi e bribi tapu misrefi, dan, brada nanga sisa, dan mi o taigi yu wan sani. Efu yu no man si yusrefi èn sabi iniwan fasi fu yusrefi èn sabi fa san e go lontu yu èn san de na ini yu oso, te mi taki san de ini yu oso, san yu sabi fu yu oso, san mi sabi fu mi oso. Yu oso na yu skin, a tweede oso na pe yu e sribi. Ma ini yu oso yu musu abi so taki yu sabi wan tyinso. Yu man ferstan tyinso fu yusrefi. Omdat na tyinso dati o lusu yu. A tyinso dati o lusu yu, o poti yu tapu a pasi san yu abi fu waka. Want sonten sonten yu e prakseri yu e waka tapu a pasi, ma yu no e waka tapu a pasi. Want sonten sonten yu e denki yu sabi sani, ma yu no sabi niti, afu fu yu sabi yu sani. Èn dido dido, brada, dati na wan bun bigi sani san wi srefi, leki brada nanga sisa, wi e denki taki sonten sonten san wi e si na dati. Sonten sonten san wi e yere na dati. Sonten sonten san wi e smeri na dati. Ma sonten sonten wi no sabi. Sonten yu kan yere wan sten, wan bari, iniwan sani. Daarom tide, brada, wi o taki abra den sten, den bari, den naknaki, den singi ini yu ede, den poku san yu e yere, den ala den sani dati san yu e yere, den dron san yu e yere, den froiti san yu e yere. Te yu sabi yusrefi, dan sonten sonten yu kan feni yusrefi ini san e pasa nanga yu. Want daarom, di sisa nanga brada, yu abi furu sma san e prakseri densrefi e ben law. Èn dan den go na datra, dan den go teki perki, want sonten sonten den no man sribi a neti, want sonten sonten den seki, ala sortu sani e pasa nanga den. Want den yere so sten èn den no sabi. Èn dati na wan bigi sani san e psa. Omdat sanede, brada nanga sisa, konfo, yorka, alamala abi den eigi smeri. Alamala abi den fasi san den waka kon na yu tapu. Efu den ankra na yu. A no trobi efu kmopo san mama of papa of granpapa of suma go teki, of san na tata seni kon gi yu, den e alamala abi den fasi. Na leki mi taki altijd, wi alamala na obiasma. Wi alamala abi konfo san abi sabi, bikasi na sabi san den konfo abi e meki den tron so. Ferstan, brada, sisa? Sonten sonten wan konfo kan kon na yu, waka kon na yu, a naki yu tapu yu skowru, a e naki yu, e firi wan sani, a e naki tapu yu skowru, pop, pop, pop. A wan konfo dape. Ma yu no sabi. Sonten sonten yu e kaw yu tapu yu tifi. Sonten sonten, sonten yu e bigin lafu. Sonten sonten yu e hari yu noso. Sonten sonten yu e hari yu nesi. Sonten sonten yu e du so tapu yu ede. Sonten sonten yu si yu futu e bigin beifi. Bup, bup, bup. A deki a dansi. Bup, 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 bup. Efu yu no, sonten sonten yu ai e bigin kleper. Pop, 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 pop. Sonten yu e bigin respo op, den man taki, respo op. Zomaar, zomaar. Ala den teken disi san mi gi unu, brada nanga sisa. Sonten yu e teri tapu yu anu, yu no sabi. Sonten yu e krasi anu. Sonten yu e prei prei nanga yu anu. Ala den sani disi na konfo. Sonten a yorka tu. Na konfo e sori yu taki, ei, mi de ape. Ma efu yu no sabi, dan yu no. Ma dan yu mus sabi tu yusrefi. Yu ferstan? Yu mus sabi yusrefi. Dido dido mi e taki yu mus sabi yusrefi bun na fasi. Omdat sanede, ten yu e meki den sani disi nanga yu skin, nanga yu mofo, yu mus e si direkt wan verandering ini yu taki, èn wan verandering fa yu e firi. Na verandering san yu e firi, èn na taki fa yu e taki, dan yu mus sabi taki, ei, a wan konfo ya, dan yu mus aksi yusrefi, san mi abi fu du? Tori disi. Want sonten sonten yu sabi san yu psa tu, brada nanga sisa. Sonten, sonten, sonwan fu unu e si sani san wan lo kwakzalvers e du. Dan wi e prakseri, ei, na a fasi dati mi fu du. No, brada. Na fasifasi konfo e waka kon. Ala konfo e waka so. Yu e si sma e weri ala sortu sani na den skin, poti ala sortu sani, poti den futu ini faya, poti den futu tapu grasi, broko batra. Dan yu e prakseri èn weri ala bui, ala sortu sani den weri na skin. Dan yu e prakseri, na so mi mus du, èn na so a mus psa. No. No. Un no denki so, un no denki so, bika ini konfo na konfo. Ini obia na obia, ini yoka, yoka. San mi wani taki, taki, yu Kromanti e waka kon wan tra fasi dan mi Kromanti. Yu Kromanti, te yu sabi, a waka kon a bari. Hei, hei, hei. Ma mi Kromanti, mi kan, leki fa mi sidon, a leki mi sidon dyaso. Dan mi Kromanti, mi kan bigin taki Kromanti gewoon. Sondro a bari, sondro mi bari, hei, kiti makutu fa, iti kopa, kana un bari, iti. Mi kata baba, un kusi, kiti dada. Hei, mi yamba, oi. Baba meki, hei, bari so. No. Den fosi, sondro beta kon Kromanti. Yan, e Kromanti. A teki palm, a du so. A Kromanti fu en bari. Gili naki en anu, a Kromanti bari. John teki en sekiseki, a Kromanti fu en bari. Ricardo teki en owru, a Kromanti bari. Robi teki en bui, a poti en anu, a Kromanti bari. San mi wani taigi un, brada nanga sisa. A no te yu si wan sma du en fasi fu kon na en Kromanti, a net so yu Kromanti o kon tu. A no so yu mus du tu meki Kromanti kon. No, srefisrefi. Helemaal niet. Want mi, leki fa mi taigi un, mi e sidon so, mi Kromanti e waka kon gewoon. Gewoon. Èn dati na wan sani san e bruya un alamala. Furu fu unu e bruya, bifo un e prakseri. A Kromanti fu Ricardo, a so a kon, a so du fu mi kon tu. A Kromanti fu Ricardo e taki so, a so du fu mi, a so mi bari. A so mi, no. A no so a e go, brada. A no so. Bika un alamala e waka, a Kromanti e waka wan fasi, ma a fasi fa a e du en sani, a e du en tra fasi. Un ferstan toch, brada nanga sisa? Yu abi wan konfo. Yu e sidon. Gewoon yu e yere taki, ei, yere no, tamara yu mus waka go so, yu mus go so, go so. So leki fa mi e taki now, na so a e taki nanga yu. John, na so a konfo e taki nanga en. Ma Gili konfo no e taki so nanga en. Gili konfo, gewoon a waka kon. Dan a du so. Dan Gili bigin du so. Dan Gili mus taki, odi, odi, baya bigisma, yu doro. Dan a bigisma e du so. Dan te a bigisma, te Gili aksi a bigisma wan sani, dan a bigisma e piki, ja of nee. Yu si toch, brada nanga sisa? Difrenti de ini ala sani san iniwan konfo e du. A no wan. A du fu Gili, te a wani dansi, a e poti wan singi ini Gili ede. Dus John, te a wani dansi, gewoon John e bigin singi. Un si a tori? A du John no, te a wani wasi, dan gewoon toch, John go sribi, a si heri en oso e leki. Watra e fadon a heri oso. Ricardo kisi wan boskopu, a de a mindri busi, wan prapi dape nanga wiri, a sidon na en fesi. No wan sma no e trowe watra, ma a sidon na en fesi. Wiri lai na en, soso wiri e si yambra watra. Wan teken dape. Ma dan Karen no, Karen opo gewoon wan dei, a taki tamara of tide mi wasi. Omdat sede, a konfo tyari a firi kon gi en. A firi waka kon. Èn dan no, brada sisa, un no meki spotu nanga san yu e yere, nanga yu firi. Want sonten, sonten, wi e meki spotu nanga den sani dati, mi srefi so, mi no taki dati mi no du en. Mi no puru mi srefi. Yu e ferstan? Mi no puru mi srefi. Ma dan mi kisi mi srefi, e, wakti, o. A firi ben naki mi so. Ma un no mus libi a firi, want san wi e du moro furu, brada sisa, wi e libi a firi gwe. Wi e puru a denki e seti unu ede. No. Te un kisi wan opdracht, yu mus voer en uit. Yu no mus libi en. Èn san mi wani taigi unu dyaso, nanga taki san un e yere na un ede. Wan konfo. Wan. A e kon leki fa mi e taki nownow de, a so a e kon taki nanga yu. Na bakru en wan. Ala den tra konfo e tyari boskopu gi yu. Of e poti wan firi. Èn a man dati toch, of a uma dati toch, a wan ferferi, mi e taki en krin. San mi na krin taki. A wan ferferi sortu konfo, omdati na so a de. Yu o prakseri a ferferi, a hinderlijk, disi dati. No, na so a de. Sonten a e prei, ma a no e prei fu soso, èn a no e prei taki sonten yu lafu. Te yu si a o lafu bun nanga yu, na te yu nanga en tron wan. Dan un meki ala sortu spotu. Ma te yu a no de wan, dan a o prei nanga yu tu, ma a prei fu en a no wan gemakkelijk prei, a wan ernstig prei. Ma un leki leki wan prei sani. Èn te a e waka kon taki nanga yu toch, brada sisa toch, a e kon taki ini yu ede. Yu mus arki. Efu yu no sabi, ma noiti mi o taigi wan sani ya tide, brada, so arki a sani disi bun san mi o taigi unu. Efu un sabi sma, of sma e kon e taigi unu taki, ei, mi e yere sten, yu mus taigi a sma direkt a sten san yu e yere na wan pikinman, na wan bakru. Ma yu no mus frede gi en. Yu no mus frede tu. Bika yu na en basi. A wani tron wan nanga yu. A dido dido e du dati. Omdati san ede, furu sma te den yere bakru, den e frede. Den e frede. San ede mi wani taigi unu a sani disi toch, brada nanga sisa? Omdati a furu sma, brada nanga sisa, san de na lontu, san e teki dresi e dringi. Bika a datra e taigi den, dan den Europeanen e taigi den taki den abi wan sortu, fa den kari, wan sortu siki na den. Dan den gi den dresi. A dresi e meki den kon moro weri-ede. Èn dan a sten no e tapu. A babari no e tapu, a e tan. A dido dido. Un musu luku bun nanga son sma. Èn arki den, èn yepi den puru den uit a pisi disi. Omdati san ede, na sten san e taki nanga den. Wan aandacht. Son leisi den yere a sten, èn son leisi ini yu oso. Ini den oso. Na soso den yere. Preti e naki, disi disi. Ma den no e du noti, omdati sonten den e frede. Dan den no wani du noti. Èn den wani libi en taki, ah, no. Iniwan ten den sani dati e psa ini yu oso, of ini suma oso san yu sabi, yu mus taigi den altijd taki yu mus piki na sani san e psa. Yu mus piki efu yu yere wan sten, of yu yere wan waka ini a oso fu yu. Yu taki a de, ai, mi e yere. San yu wani? Of tapu waka ini a oso, want yu e stoor. Yere san mi taki toch. Un tapu waka ini a oso, want yu e stoor mi. Tapu naki a preti. Tapu lon tapu a sodro. Te yu luku, omdati san ede, brada sisa, san a pisi disi, san e psa na aandacht. Sonten yu go a obiaman, obia e taki wasi a ogri, na wan ogri dape. Wakti yere. Èn ala leisi a sani den du dati, den kwakzalver. Son leisi mi wani kosi den hebi, ma mi no e kosi den hebi. Omdati san ede, den no abi ferstan abra a pisi tori dati. Omdati san ede, efu yu no go luku san dape, èn kari a sani kon, dan yu no sabi. Dan yu no kan taki yu go wasi a ogri puru, want san ede a wan ogri? San ede a kwakzalver taki a wan ogri? San ede? Bika a no sabi noti fu a pisi tori dati. Want efu a ben sabi, of a e prei no sabi, dan a no ben o taigi yu den law, of taigi taki ala sortu san yu mus go du, yu mus go prati wasi, want dati den taigi sma toch. Yu mus go prati wasi, yu mus go prati yu papa nanga yu mama, ala sortu nonsens den taigi den sma disi. Sonten, brada nanga sisa, yu abi taki yu abi wan sani sma seni kon, ma dati e kon tapu wan heri tra sortu fasi baka. Den man dati, of den uma dati, no e kon leki fa san mi e taigi unu disi. Den kon tra fasi, den wan san libisma seni kon gi yu. Den kon helemaal tra fasi, den gedrag den anders. Helemaal anders. Den no kon nanga srafsrafi. Den kon nanga wan sortu srafsrafi, ma na wan hebi wan. Sonten den wani naki yu, sonten den naki yu, hari yu futu, klapu yu. Yu e ferstan? Èn sonten, sonten man nanga uma, den wani abi seks nanga yu. Den wani sribi nanga yu. Sonten den sribi nanga yu, e prei dati den sribi nanga yu. Want na wan manipulatie dape. Ferstan, brada nanga sisa? Èn dido, dido, san mi wani taigi unu tide, wi o taki abra den, wi o taki abra den wan san de na yu, san hanka na yu, bikasi den sten san yu, a sten of den sten san yu yere, of den sani san yu yere ini oso, na den wan san hanka na yu. Want zodra yu yere a sten e taki nanga yu, dati betekent a konfo dati hanka na yu. Want anders yu no bo abi a fasi fu leri en, a no bo gi yu yesi fu yere en. Èn furu furu, mi e taki, wi e prei no sabi taki wan konfo e meki mi si, e meki mi yere. Want furu sani e pasa nanga unu. Gewoon so wi e waka, a yesi, a no yesi, wi e firi dati wan sma de na wi sei. Un de ini un kamra, yu e firi wan sma e luku ini kamra. Ma efu yu e firi wan sma ini kamra e luku ini kamra toch, yu piki toch, ei. Suma na yu, san ede yu e luku mi? Yu mus taki, want na taki, den man taki, taki e lusu yu. A tru. Want sondro yu no taki, na konfo, a konfo sabi, ma konfo meki yu puru en uit yu mofo. Fu taki ai, mi e firi. Ai, mi e firi na mi sei. Ai, mi e si, mi sabi yu de baka ini a wagi, mi e sidon ini a bakasei. Ai, mi sabi, wan moro fu den sidon a bakasei, den sidon a fesi. Oké? Yu e firi. Na leki a trawan, a dagwe sneki, a kiri foto. Lalala, yu e firi na bedi fu yu e kroipi. Ma yu no e taki noti, yu e tan tiri. No, yu taki ai, mi e si, mi e firi. Zodra yu taki dati, na kon taki ai. Taki wan sani ya. Ai, a didibri vervloekte si mi no. O, oké, a bun. Dan mi sabi fa a trawan leisi, dan mi e kon wan tra fasi baka. Dan a konfo o kon wan tra fasi no. Ma dan a konfo sabi taki, ei. A si mi, a firi mi, dan now dan mi o kon now. Ernstig na en tapu now. Dan mi o sori en sani. Èn sonten, sonten a konfo e sori yu sani. Taki, ei, luku no. Yu si a man dape. O kon taki so, o kon taki so. Èn precies san a konfo taigi, na so a man e waka kon a yu tapu. Ma dan yu now, no e go denki taki, ei, wakti yongu. Kon mi aksi a konfo disi suma na en. Èn pe a kmopo, èn fa a nen. No, wi e tan nomo, wi e sidon libi a tori gewoon. O, obia mada, obia mo kote i waro nomo. O, obi kote, obiaman wiki te, ai. Yu mus kon wasi prati ya. Wi o wasi yu, un mus wasi so, un mus go a busi go, un mus go a benya, un mus go pai tangi so, disi dati, want a konfo aksi, du. Ma wan sani san a konfo no e, a obiasma no e taigi yu taki, ei, un mus kari a konfo kon tapu en. Èn dati na a belangrijk sani. Dati na a bigi, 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 bigi sani tapu en. Yu mus kari a konfo. Want yu wani si en toch. Want yusrefi leki a si wani si a konfo dati toch. Yusrefi wani si en. Dan you know, te a konfo waka kon, èn mi o taigi wan sani dyaso toch, brada sisa. Te a konfo kon na yu tapu toch, yu o man si, yu o man yere, yu o man si ala sani san e pasa. A no taki a konfo bari tapu dan yu no o man si noti, yu no o sabi noti baka, dan a konfo gwe. No. Èn dati na a belangrijk sani toch. Altijd yu mus gi taki, meki mi ferstan ala sani san yu e taki, meki mi si ala sani san e pasa. Yu ferstan, brada sisa? Want dape a belangrijk sidon fu a heri sani. Efu yu de ini yu oso, yu yere paten na blub, blub, blub. Yu no e opo go luku. Yu e tan nomo. Mi no sabi. Èn den pikin fu yu na oso, yu abi masra fu yu, yu abi frow fu yu, e yere den sani, ma no wan fu unu no e taki noti. No, dape e sori taki, a no taki un frede, ma un no wani sabi. Un wani sabi wan fasi man wi e libi. No. Ei, san a bari dape? Tapu a nonsens. Yu saka saka yu. Yu tapu en. Want yu e stori. Yu ferstan? Efu na wan sani yu wani taigi unu, waka kon taigi unu. Ma no mi naki patu of trowe sani tapu a gron. Mi no wani. San e pasa? Yu a basi fu a oso? No, yu a no basi. Waka kon taki nanga mi. Dan un kan kruderi, dan un kan poti sani na wan. Yu ferstan, brada sisa? A so yu mus go. Luku no, mi o taigi wan sani toch, brada sisa. A no ogri owru, vrijpostig, of yu no a maniri, of yu no a lespeki. Ma te yu e waka miti wan konfo san e stori, dan yu mus taki na a fasi fa a e stori yu. A fasi fa yu e firi, yu mus taki nanga en. Yu no go kosi, yere. No kosi du taki, brada. No. Yu mus de wan fasi taki, ei, yu e stori, yu e klasi, yu sa bla, bla, bla. Dan te yu si a sani na tapu, te yu si a konfo waka kon na tapu, dan yu taki kon nanga konfo bun fasi, lespeki fasi. Ma a yuru san a e meki yu frede, bika sonten sortu a frede de ini yu. A yuru san a e meki yu frede, yu mus waka na en tapu leki fa a e meki yu frede. Sori en taki, ei, yu e meki mi frede. Ma mi no wani frede gi yu. Èn yu no meki mi frede tu. Yu ferstan, brada sisa? A so na a fasi taki yu nanga a bigisma san de, san e tyari a pisi tori dati kon. Omdat, brada sisa, san mi wani taigi unu toch, yu no mus lon go na wan obiasama. Solanga yu no kon sabi na bari, a sten san yu yere, kon taigi yusrefi. Yusrefi, yu nanga en konkluderi. Bikasi en na ala sani dape san yu mus kon sabi trutru fu en, fa yu nanga en mus kon tron wan. Yu ferstan? A no trobi san na en, a no trobi efu na wan bakru of wan kiri fodu. Of wan yorka, san wan sma, san wan famiri ini yu go teki, san kan waka kon na yu. Yu mus taki nanga en, yu mus kruderi nanga en. Èn a sani san yu abi fu taigi en, taki, hamba, yere no, yu no musu kori mi, yere, want efu yu kori mi, mi nanga yu o kisi bun trobi. Efu yu kori mi, mi nanga yu o kisi bun trobi, efu yu kori mi, mi no wani yu. Dan yu no kan de nanga mi. Want yu no abi lespeki gi mi. Dan mi no kan fertrow yu nanga noti. Winsi yu o taigi mi go teki wan grasi watra fu dringi, mi no o dringi, want mi o denki dati yu kan kiri mi. Yu ferstan? A so yu abi fu taki nanga den konfo, nanga konfo san e meki yu si, e yere, e taki, e taki nanga yu ini yu yesi. Want mi o taigi wan sani, a yesi taki na wan belangrijk èn na wan bigi sani dape. Omdat san ede, te mi o taigi unu a pisi tori, dati na wan bigi sani, dati pe wan konfo e taki nanga yu ini yu yesi. Omdat san ede, pardon, mensen. Na, yu sabi, omeni sma, omeni brada nanga sisa wani abi so wan konfo dati den kan yere den konfo gewoon e taki nanga den. Furu den, furu. Trutru, den kwakzalver obiasma. Densrefi no abi a pisi tori dati. Èn dati dido, daarom tu, mi o gi wan mensen. Èn daarom, dido, dido, yu abi taki te yu waka go na den, na soso weri ede, yu e kon weri ede. Want den sabi, dan den gi wan bigi lijst dyaso fu a Maagdenstraat go te na Parapasi. Dan yu e aksi yusrefi, ofa, ofa nanga a, èn daarom tu, brada, daarom na a belangrijk. No dyompo ini a watra sondro yu no go firi o dipi a watra de. Sondro go luku san de ini a watra. San mi o taigi unu, a lijst san sma gi yu, go denki abra en. No dyompo zomaar. Kruderi nanga yusrefi, bikasi leki fa a sten e taki nanga yu, pardon, a e taigi yu sani tu, brada sisa. Na so a sten kan kon te taki, luku no, pardon, a sma san yu go, na soso law. Te a konfo kon te taki, ei, a sma pe yu go na soso law. Dati wani taki yu mus koti a sma direct. Trobi, a no trobi san yu psa nanga en. Yu mus koti a tori dati gelijk. Taigi a sma bedankt, geen dank. Yu ferstan, want efu yu waka go, wan a konfo san e taki nanga yu, o meki yu go ini a, o meki yu go, winsi yu no wani yere, o no taigi yu baka, ma o no taigi yu noti. Baka baka o sidon lafu yu. Baka baka o sidon lafu yu, baka dati kan fon yu, ben, a kan strafu yu. Dan san yu wani, san yu wani? Yu wani arki yusrefi of yu wani arki wan tra weri den sma san kon taigi yu law sani? Want dati e psa tu, brada sisa. Wi e arki altijd den weri den sma. Un no e arki unsrefi. Èn dido, dido, daarom wi e kisi fonfon. Wi e kisi strafu. Omdat san ede, brada sisa, un tranga yesi, un no e arki, misrefi, mi no e arki son leisi. Ma mi no e tapu misrefi, mi no e kon taigi mi na, leki fa, mi no. Sonten mi de, ya.